Jaromir Szroeder, Kaszëbògònia. Wedle òpòwiescë Jana Natrzecégò. Grzenia ju dôwno miôł ùtłokłé lëdzy, chtërny zawczora przëtrëkelë na kraj wiôldżégò lasu. Spelë stolemny mòcë Krëpòwie i zdrëszony z nima bògati w bëdło Bialcowie. Ògniszcza nicht nie pilowôł. Pùsté statczi pò piwie zdradzałë leżnosc jich głosnégò chrapaniô. Kò spik jistno dostôł trzézwą resztã gromadë. Nawetka skòtôrzów, co mielë miec starã ò wielné karna chòwë. Mòże sprawił to sëri lëft, jaczi pò pôłnim wënëkôł cepłé, póznolatowé wiodro, a mòże tak cos dokôza cotka òd błot. Przecã ji òwłada, bagna szeroczé na dwa dni piechti, zaczinała sã tu, zarô na kraju wiôldżégò lasu. A cotka òd błot nigdë lëdzóm nie bëła mirnô, a ju òsoblëwie tim, co przëszlë z daleka i nie rozmielë jã achtnąc. Mimir Bëtojc téż widzôł nen las pierszi rôz. Jegò domôcé pòla òstałë wiele dni drodżi gdzes hine. Òn jeden ni mógł spac. W głowie, miast sniów, wcyg kùlkòtała mù sã nôpiartô jawa. Nôbarżi gniotła gò jedna mësla, ta ò swòji niedëdze. Nie rozmiôł, nie wiedzôł, nie znôł, a radã tec miôł dac. Kò żebë le zwëczajną doradã. Witro jegò lëpë miałë rzec òbjawioną mądrosc, za tim doch wszëtcë żdelë. Timczasã nerwés zdrzôł w ògniszcze. Nie rozmiejã. Nie wiém. A radã tec mùszã dac. Bògòwie, dejta! Kò żebë le zwëczajną doradã. Witro mòje lëpë mają rzec òbjawioną mądrosc. Za tim doch wszëtcë żdają. Jô timczasã nerwés zdrzã w ògniszcze. Ani mùsk, ani serce nie szeptają pòdpòwiescë. Bògòwie téż damią, jakbë ò mie zabëlë w kóm, abò mòże i so ze mną delë pòkù. Mòże prawie terô so ze mie wëszczérzają, czej jô tak głowã mãczã, a szukóm pasowny stegnë. Co reno pòradzëc? Nôlégô to jic przez wiôldżi las w stronã Szarégò Mòrza, czë òstac tuwò? Abò ùsłëchac Władã, co bédowôł, żebë rëgnąc chùrmą wiele dali, na pôłnié, jaż za górë do kraju Òbrzimów, a zgòdzëc so jima na służbã, żebë dobëwac złoto a zemiã. Starszi, chtërny na witro ùgôdelë so radzëc, bãdą so mie pitelë, jaż wëklerëjã, co robic. Pòkù mie nie dadzą. Nawetka czejbë mielë miã próbòwac rogã, a pózni pewno i ògniã. To der. Na gwës. Tak prawi zwëk, a starszi so gò trzimią. Mùszã nalezc òdpòwiédz. Dobrą. Mimir. Nôlepszą. Mimira wëbrôł Perun. Doch wedle mie lëdze òstawilë stôré chëcze, a jidą, gdze jich prowadzã. Bògòwie przez wróżebné biôłé kònie przekôzelë. Spùscëlë sã na mie, ùwierzëlë mie, chòc jem sóm wcyg zdrzôł na se niedowôrnie. Wszëtcë to widzą. To je rok òd sobótczi, czej pòkôzôł na mie swiãti Krëka. Skôzôł Mimira. Jo. Nie bëło radë. Jô mógł le so zgòdzëc. Długò jem nie brôł w rãkã klëczi. Zmùdzył jem czas, dolmańczący, że czekóm na pasowny znak. Żdôł jem miesąc. Dwa. Trzë, jaż przëszła zëmnô jeséń. I nicht nie chcôł rëszëc. Czej zaś tu mrozë, sniedżi, smiotë. Jednakò czej le na zymkù zëma szła precz, sóm Krëka wcësnął mie klëkã. Pòtim ùbił wòła i jesz tegò pòjmańczika, co gò schwëcëlë ù Jacwów. Zdradzył to dlô bògów, ale téż, żebë pòkazac lëdzóm, jak wôżné dlô całégò bëtkù òjców rodu je nalezenié nowëch strón. Perun widzy. A téż, że to nôlepszi czas. Że të pùdzesz. Rëgnąc w swiat. Tam i më pùdzemë. I tej më rëszëlë. Szëkac nowégò môla dlô mòji spòlëznë. Dobrëch pôrãdzesąt kroków za mną sënãlë Bëtkòjce, z wòzama cygnionyma przez wòłë. Pózni skòtôrze i niewòlny parobcë, co nëkelë bëdło, swinie, kòzë i òwce. Czësto na kùńcu na kòniach jachało dlô bezpiekù pôrã młodëch w chełmicach z dzydama a mieczama. Nie czuł jem sã bòsczim gòńcą. Ale sygło mie sã le òbchlasnąc slôdë na zazdrzóné w se, fùl nôdzeje òczë swòjich rodowëch. Jem mùszôł drzéc dali pchóny jich wiarą, chòcbë ti mòji mie nie sygało. A tej jesz doparłãczëlë krewniôcë. Krëpòwie i Bialcowie, jich pòla téż stracëlë òbrodnosc. A na parzącach chòwa ni mia dosc fùtru. Kònie scëlë pôrã razów, kò to nick lepszégò nie sprawiło. Starszi zmerkelë, że jim je widza, jak òdchôdô krëjamno biôłé dëcé. Pani òd zbòżô sã òbrazëła. Jô jem czëła parszkanié ùstnégò. A z jinyma dëchama szła precz. Na drodze jesz leżałë kłosë òd zbòżô. Jo. Jich rodowi i bez tegò rozmielë, że brëkùją nowégò môla. Kò jich swiãti mielë jiwer w znalezenim gòńców. Temù ùradzëlë rëgnąc za Bëtkòjcama. W taczi gromadze mało chto bë sã na nich dôł z mieczã. I jesz nen Krëka. Wiele mądrzészi i blëżi bògów jak jich swiãti. Ò sóm, co gôdelë kąsynk dzywno, chòc bëlë z jich òkrãżégò, Krëka téż pòzwòlił jic za mną. Na wschòdze switk zapòwiôdô słuńce. Mòże òno mie pòmòże. Dô znak. Co wëbrac? Co móm rzec starszim? Timczasã w kòsmòsu, na planece Pickawa, w swòjim labòratorium sedzała zazdrzónô w cemné niebò Pickawë mòckò zajiscónô badérka Klesta. Wëgrôżała mitką zeloną pajką na nëch, co gdzes stamtądka do ni lecelë. Drëgą trzaskała w przëtłoczniczi kòmpùtra. Trzecą, chòc ta parzëła jak sërô plazma, mòckò trzimała na place mentalnégò pòwrósła òd ji skrzëni, szari kastë, jakô stojała na strzódkù wiôldżégò labòratoriuma. Nié, nié, òni gò nie dostóną. Strzimóm, strzimóm. Mùszã nôchùdzy pòzmienic wszëtczé kòmpùtrowé stojiznë, żebë nicht òd nich nie zmerkôł, jaczi skôrb trzimóm w skrzëni. Głupi, bezdëszny, nëkóny òskòmą na karierã prokùratorze a szlachòwnicë. Slepi na richtich nôùkã, na wòlné badérné wëstwôrzanié. Prosti, zamkłi paragrafama a regùlaminama. Nick wiãcy. Nigdë jem jich nie lëdała. Mùszã zdążëc, nim dostóną mòjã kastã z MG. MG, MG mitkò, MG mùlkò. Au! Normalno miałabëm òblokłą rãkawicã. Pajka òsta bë ze mną. Ne bajtë nie szłëbë tak chùtkò jak prosto przez skórã. Au! Pajka doch òdrosce. A nawetka, czejbëm ju do smiercë miała le dwie, to przeca swòje MG ùtrzimiã w zôchòwie. MG, MG mitkò, MG mùlkò. Terô wiele nie dobãdą. W tim sztóce mùrë zaczãłë drżec i pãkac. Przez dzurã w scanie wpadło bënë trzech szandarów. Żlë jes chòc zdebełkò nawëstwôrzała z mitkù glëmzu, nacznij sã bòjac. Nawetka atomë, z jaczich je zbùdowóné twòje plëgawé cało, sã nie òstóną. Wszëtkò rozejmiemë do kwanta energie. Gówniany flach, gównianô badérka. Żebë nie prosba samégò ministra, nijak bëm nie zgòdzył sã na szlachòwanié tak dalek òd centruma. Na lot tu, na kùńc galakticzi, na te barabónë, të całą Pickawã, tëli zmùdzonégò czasu. Pòmalinkù, pòmalinkù. Kò nawetka taczé zero mô galakticzny recht. Nigle gò nie òbsądzymë, mómë gò za niedowinnégò. A, sygnie! Łebarchù! A mòże co taczi tim swòjim wëstwôrzanim? Mùszã òpasowac, żebë mie nie zwiodła. Môta nalazłé kastã z MG? Mómë. Na kasce czerwioną farbą stoji napisóné MG. Ùsadzoné galakticznyma fùnduszama òd rozwiju projekta Jestkù 73. Niżi jesz chtos kòszlawi wstawił: Òpasuj. To wierã ta brzëdla nasmarowała. Mie je równo, co sobie mëslita. Móm waji za nick. I le cekù, miesz pùdzeta précz. Wa badérowie a jiny zgnilcuchòwie darmòjedzący wiedno mie mierzëlë. Bëlno wiém, jak z wësoka zdrzita na szlachòwników, jak ce zarô rëgnã. Dôjce pòkù. Kò nôpierwi procedurë. Dobrze, dobrze. Regùlamin. Trzëmi sã regùlaminë. Chcemë zazdrzec do skrzëni z MG. Chto waju ùcził? Nick nama w òczë, doch stoji, że kòpnie. Dôjta mie, jô spróbùjã. Co jes z tim zrobił? Co, pitóm? Tegò tu ni ma. Lecymë nazôd. Jak? Co, nazôd? A gdze to jegò nowé MG? Za państwòwé dëtczi i nick. Doch wiémë, że chce je przedac tim gangsteróm z Alfë 4. W skrzëni je normalné MG. Nick nie pòradzymë. Jedzemë. Au! Dôjtaż pòkù. Co na to regùlamin? To gwôłt! Zgłoszã to do tribùnału! Tec nie jem nôùkòwą plewką. Nick nie zmerkelë. Të doch jes mój òdjinaczony MG. Ti szlachòwnicë, przegrzechë jedny, delë so òmanic, letczi lëdze. Jô ce nikòmù nie òddóm. Za wiele w tobie mòjégò. Jo, ale mùszã nogòwac z labòratoriuma. Prôwdac, szandarowie są głupi. Tec nié jaż tak. Òsoblëwie niebezpieczny je Hera, a to jegò przezéranié na kùńc. Na gwës cos pòdezdrzëwô i tak letkò mie nie òdpùscy. Òn i jegò szlachòwnicë to doch le pòłowa Iwrë, a pewno nawet mni. To wiãcy mòże w kòżdi chwilë przëlecec do Alfë 4. Cemnomòcny doch nie bãdą so ze mną bawic. Są złi, nôgòrszi w galaktice. Słuńce wësok nie weszło, jesz nie zjedlë pòdòbiedë, czej do Bëtowców przëszlë starszi òd Krëpów, Bialców i Òsów. Ùsedlë wkół a proselë, żebë Krëka jął pëtac bògów. Swiãti stanął na westrzódkù, z zamkłima òczama pòmòdlił sã. Tej szedł do biôłégò kònia, co gò jesz ni mielë ùdostóné pòd sodło ani do wòza. Dôł mù gôrsc zelów do żercô, a bôczno pòdzérôł, jak trąpie kòpëtama. Na kùńc cziwnął głową a rzekł: Mòżeta radzëc. To dobri czas. Tak cos pierwi nie dało. Zëmë bëłë dłudżé, a lata cepłé. Më selë żëtkò a bëdełkò paslë nad rzéką, co to płënie òd Dłudżégò Jezora. Pò cemù më przëszlë do Wisłë? A tej? Jo, jo, Wòjsławie, môce prôwdã. Kò më tu chcemë ùsejmikòwac, dze dali nôlégô nama jic. Co wa ò tim mëslita? Ne, ne. Ta rzéka pò prôwdze płënie òd Dłudżégò Jezora. Niechże swòje pòwié Mimir. Doch je gòńcã i jegò słowò nôwiãcy wôżné na wiecu. Dôjtaż mie ten róg, wlejã miodu, a dosëpiã swòjich zeschłëch zelësków. Terô wëpij, Mimirze. Mimir chilnął wszëtkò jednym szluksã. Cësnął pùsti róg i dali stojôł. Na niedługò. Nôprzód zmitczałë mù nodżi. Tej chrzept ni mógł ùtrzëmac pionë, a czej òczë wòja sã zamglëłë, całi plasnął na zemiã. Lëdze stãknãlë. Jo, tak wëzdrzi prôwdzëwé próbòwanié rogù. Në, kò terô mielë dosc czasu, żebë co zjesc, a dozdrzec chòwã. Temù szlë do swòjich sprawów. Wiedzelë, że Mimir sã òdecknie nôchùdzy pòd wieczór. Krëka le òstôł na flachù. Przecygnął gòńca w céń i sôdł krótkò, żebë miec na niegò bôczenié. Timczasã Mimir... Òbeschłé trôwë letkò wichlają sã na wiaterkù. Żôłté a zmiarté. Lëft fùl piôskòwégò pichù, taczi swiat w bruny dece. Jem sóm na równiznie. Jidã w przódk. Mòje nodżi jakbë z kamów cãżkò trąpają pò wëschłi zemi. Kòżdi krok dudni jak ùderzenié we wiôldżi taraban. Dum, dum. Jem stolemã. Wiater mòckò wieje. Jem wësoczi wnet do blónów. Nie strzimóm. Zwrócã sã. Nick nie widzã. Jem sã zapôdł pòd zemiã. Ale nié. Dozéróm dzywné, zamgloné sztôłtë. Widzã dzéwczã z włosama ze słomë i starszą białkã. Dzéwczã pòdnôszô rãkã, a pòkazywô białce zôrenka. Òna sã na mie przëzérô. Białka bierze òd dzéwczãca semiã, a jidze. Jo, ò prôwdã. Co to za głosë? Niejedné pòznôwóm. To gôdają mój stark i starka. Czëjã téż ùja, jaczi ùmarł zarô pò tim, jak jô òstôł ù Bòżima gòńcã. I mòjégò brata, co gò zabrała rzéka. Wszëtcë są z rãkòma. To ale darwało. Ju mëslôł, że przińdze mù tak wëbëc do kùńca swiata. W nym dozdrzôł słuńcowé parminie i białkã. Wëcygła rãkã z semienim a szmërgła nim na wiater, jaczi akùrôt wiôł z pôłniô. Nen zabrôł gò ze sobą. Mimir òdeckł. Nie chcôł òdmëkac òczów. Miôł strach, że zôs sã òdjinaczi. Wrócył jes. Napijże so wòdë. A pòwiédzże, dokądka më jidzemë? Jidzemë tam, na nordã. Klesta zapùszczała sylniczi swòjégò statkù. Tam w dole corôzka mniészi a mniészi òstôwa Pickawa, ji dodóm przez òstatné lata. Na ti daleczi planece, dalek òd centra galakticzi, miała ùbëtk jak nijak przedtim. Nicht sã nie pòdkôrbił z ji apartnoscë. Tec na ti brëdny, pùsti skòrëpie mieszkała sama sómeczno. Z resztą swiata gôdała le tej, co brëkòwała, abò czej miała lëgòtã. I pewno dali gòniłabë karna dzëwëch piôskòwëch blerwónów, abò hańdlowała minerałama na drëdżim pickawsczim ksãżëcu, czejbë sã nie zgòdzała na państwòwą robòtã. To dało, czej krizys jął klepac na galakticzné dwiérze. Na Pickawie miała jem richtich rôj, a z taczima pieniãdzama rôj badérë. Ale jô jima sã nie dała. Stwòrzëła jem mitkù glëmzã nowi generacje. MG szło zgrodzëc chòc bez gôrscë òdpôdków, a w naddôwkù w tóny kasce. Ji bënë je jistné jak mòje bënë. Chcëwi, nieùsłëszny, niezgòdlëwi, niedoczekóny, kò genialny! Mùszã miec fùl kòntrolã i białkò. Jo, jem ùdbała, żebë skrzëniô warzëła je blós dlô mie. Në doch, krëjamno. To bë ale dało, czejbë chto òpòwiedzôł w ministerstwie, jak za państwòwé dëtczi Klesta grëbieje òd białka. Dôjta mie kùsynk òddichnąc. Niechże jaczi młodi nëkô na tã górã i rzecze nama, czë wôrt tu jic. Co òn tam pleszcze? Mòrze! Mòrze! Mòże co? A rozmiejã, doch to mòrze szëmi. Mòrze? Pò prôwdze, za młodëch lat chòdzył jem z wòjarzama wszëtczich naszich rodów na Bôłtów, co mieszkelë nad Szarim Mòrzã. To bë miało bëc gdzes tu? Co terô? Mómë zaòstac tu? Nad mòrzã? Nôprzód jidzemë zazdrzec. Mòże lëdze nachwëcą rëbów. Zarô docygnie reszta naszi gromadë, tej bãdzemë radzëc. Pòznajã ne krzëwé gãbë. Wejle, są z nama Bialcowie, a sztëczk za nima Krôpłowie, żebë pasowno przëwitac wrogów. Bialcowie i Krôpłowie, jak le dozdrzelë, że Mimir sã Bôłtów nie bòji, mòcni schwëcëlë swòjã bróń. Wòjowie a bãdlowie wëszlë pôrã kroków w przód, żebë pasowno przëwitac wrogów. Dżej, nen wëższi Bôłt, co grozno zdrzi sã wkół, to je Glabùna. Rëbôcë cësnãlë swòjã bróń na piech. Jo, ale Glabùna doch je wòjarzã. Wcyg stoji z mieczã nad sobą na letkò ùdżibłëch nogach. Mòże bë gò dac na òbiatã dlô bògów. Doch wcyg nama szczãscą. Jô bë gò przedôł w Kòwnie. Brëkùjemë jestkù i żelazła, a tec gdzes tu przińdze nama wëszëkac sedlëszcza. Më bãdzemë brëkòwelë wiãcy jak to, co jesmë przënieslë. E, dôjtaż gò mie. Tak dôwno nie brôł jem nikògò pòd miecz. Jem Glabùna, òd Pòmezonów. Znajã waji, lëdzy z pôłniô. Wiele razy stôwôł jem procëm wajim bracynóm. Ni móm waji strach. To znak. Prôwdzëmë. Jestkù, pòjmańczëce i wiele chcemë zemi. Tu je nasz namieniony plac. W kùńcu bëlno jes co sprawił. Nigle weznieta brzadë tegò kraju, mùszimë gò nôprzód ùdostac na swòje. Wedle zwëkù. Wezta radło, a przeradłujta sztëk zemi. Tej zapôlimë ògnie i nafùtrëjemë biôłé kònie Peruna trôwą, co tu rosce. Dzecë, jidzta narwac! Pòtrzébnô je téż òbiada. Co dómë bògóm? Kòsz z rëbama? Dlô bògów? To, że na òbiadã wa wëbrelë prosté sledze, a nié mie, jawi sã jak nôbrzëdszé rąganié. Më tam jesmë za nic. Jes młodi, môsz czas. Jesz chto ce tak piãkno zarżnie, jaż piesnie mdą ò tim spiéwelë. Klësta nie wiedzała, co robic. Zmerkała ju, że ji szlachã colemacy bieżą galakticzny. Mòże nawetka sóm prokùrator Hera. Dlôcze jesz mie nie caplë? Leżnosców mielë jaż za wiele. Wcyg równak trzimają sã bòka, w ùtacenim. Gòrzi, że na strzél wzãlë mie téż cemnomòcny. Zarô jak jô ùcekła z piéckawë, pùscëlë wiadło, że rôd bë ze mną dokùńczëlë interes. Chcą, bëm stanãła na Alfa 4, i to flot. Jô jednakò pòlecała w drëgą stronã. Chcã tã përznã jesz przeżëc. I to razã ze swòją skrzënią. Nie mëszlã nikòmù nigdë ji òddac. Nié, brëkùje dobri ùdbë. Szlachòwnicë z jich regùlaminama, galakticzną etiką i sądama òd jedny stronë, a ti z Alfë 4 òd drëdżi. Badérka miała swiądã, że terô mùszi òpasowac nôbarżi cemnomòcnëch, bò jich paje sygałë w nôdalszé nórtë. Mùszã czerowac sã do centruma. Tam mòże ùdô mie sã ùkrëc. Nôlepi bãdze òdwiedzëc swòjich, co mieszkają na kraju centralnëch planetów. Prôwdac, krewnëch ni móm w ùwôżanim, ale są jedurnyma, jaczi mie mògą pòmòc. Klësta rëszëła na Krzëwi, môłi miesąc, co bieżôł wkół wiôldżi planetë. Tu je dobri plac. Terô mùszã nalezc mòjégò półbratczégò. Ò, tuwò je. Witôj. Witôj. Jidã do starszich. Pilëj mòjégò òkrãta jak swòjégò. Pamiãtôj, nicht ni mòże do niegò wlezc. Nicht, nawetka szandara. Ji półbratczi cziwnął głową. Równak zarô przëbôcził so, że Klësta je mù dłużnô z dôwnëch lat za ùprawienié môłégò slëzgù. To bëło tedë, czej ùcékała z centruma. Gôdała, że swiat ji dożarł tëli, co gò ju nie chce. Temù czerowała sã na galakticzné pùstczi, na kraj znónégò, żebë le dali. Kò na Krzëwim mòtórë ji trzasłë, a ni miała dëtka, żebë co pòradzëc. Zarzekała sã, że wszëtczé spòtrzebòwelë ji adwòkacë na jałowé prawòwanié sã. Òn ji nie wierził, ale doch slëzg narządzył. Wëstwôrzanié półsostrë bëło doch òdjinaczenim w jegò zmùdnym żëcym w dokach Krzëwégò. Prawie temù chùtkò cësnął nôrzãdza i pùscył sã za Klëstą. Miôł chãc pòsłëchac co nowégò i kąsk ji przëgadac. Jo, pòwiédz, co nowégò ù ce, Klësto? Pamiãtôsz ò dôwnëch długach? Miéj wachã kòl tegò tam, w drëdżim dokù. Òsoblëwie szandarzë ni mògą gò dostac. Òkrãt? To doch sã nie stosëje do ti lëchi kùlë, jakô kòl prôwdzëwëch galakticznëch szkùt wëzdrzi leno jak môłô kùleczka. Chto bë to chcôł? Za czim? Zazdrzã, a zarô wińdã. Co tu taczégò je do pilowaniô? Stółk z pałką dlô pilota kòl sterowny platë, a na strzódkù skrzëniô. Cos je! A jena! Jô wcësnął ekstra mòc! Lecã w górã! I nijak nigdze nie chcã lecec! Ò! Tu je mòja ratownô kapsuła! Szczescé! Półbrat miôł strach cemnégò kòsmòsu, a jesz barżi szefa. Temù zarô zamkł sã w môłi ratowny kapsule, a ta pò chwilë ju spôdała na jegò lubòtny, môłi ksãżëc. Klëstowi òkrãt nëkôł dali sóm z MG we strzódkù. Bëtkùjcym sã ju nabledło jedzenié mòrzëznë. Co, wëdrë më jaczé? Wszëtczi dzéń wcyg żremë rëbë. Tutejszi pòjmańczicë naùczëlë nas dosc tëli, żebë wëcygac jadra bògaté w sledze, bańtczi, wãgòrze, a jinszé ze skrzëlama. Równak më nie jesmë przënãcony do taczégò jestkù. Jô ni mògã ju strzëmac. Chcemë jic na zôpôd, tam doch je dobrô zemia pòd kùk. Kò më jesmë òd rolë, a nié òd mòrza. Abò nawetka chcemë jic nazôd na pôłnié. Kòżdi pòczątk je grãdi. Òstóńmë jesz nad mòrzã. Cëszë! Niech mdze, jak chceta. Mimir, jakno gòńc, pòprowadzy slédztwò w zôpadné lasë. Rëszimë witro z rena. Bãdzemë szlë midzë błotama, jezorama, trekelë sã na przitczé rzmë, schòdzëlë w mòkré, cemné dolëznë. Tuwò zatrzimómë sã na noc. Stach òd Krëpów i Lepa òstôwają na wachce. A wa zbiérôjce drzewò na ògniszcze. Ale wszëtcë są zmachcony. Niejednym sã nawetka ògnia nie chce òpôlëc. Jo, droga tim krajã, co cygnie sã pò mòrzu, to je jedna mãka. Jo, chcemë pòzerac na gwiôzdë. Akùrat zaczinają pòmalinkù swiecëc. Zdrzë, Lepa, na, ta jedna barżi jasnô. Chùtkò robi sã wiãkszô a wiãkszô, jakbë nëkała z wësoka prosto w naszã stronã. Biéj òbùdzëc Mimira i Kreka. Wierã to jaczis darënk òd bògów. Jidzemë zazdrzec, co to je. Mòże lepi dożdac rena. Nié, nié, ni mòżemë żdac. To mòże bëc znak òd bògów. Tak pùscëlë sã w mrok. Nôpierwi szlë maklającë, co sztërk wpôdelë na môłé krze, stôré pnie, gałãze. Pózni robiło sã jasni, jasni a jasni. Ju pewno stôwielë nodżi, bò przed nima, jak machtnô lampa, swiécëła wiôlgô kùla. Wkół dopôlałë sã pòtrzasłé bùczi i chòjnë. Wòniało spôlonym drewnã i jesz jedną niepòznóną pôchą. Czej stanãlë krótkò kùlë, dozdrzelë, jak mòckò je pòpãkłô. Bez jedną szerszą dzurã zestrzeglë, że we strzódkù stoji stolemnô skrzëniô. Stach wcësnął sã bënë. Zazdrzôł tu, tam, pùsto do czësta. Pòdszedł do skrzëni, wëcygnął rãkã i letkò jã pòmùjkôł. Kò zôs sã wërzasł a copnął, bò kasta jakbë jãkła. Cëż to? Mòże jã czims turnąc? Pòmëslôł, a jo. Në, ni miôł czim. Zarô, zarô, doch w czeszeni wcyg trzimôł sledza. Tegò, co gò dostôł wczora na wieczerzã. Béł głodny, ale nie zjôdł. Tec nasledzowelë sã ju dosc. Wiele to mòżna. Wëjął rëbã i letkò jã pòłożił na placu òd skrzëni. Jãkło, a tej w tim ale sztóce slédz sã rozjął w bruną zupã. Cos bùlgło i zupa znikła we strzódkù. Dało sã czëc: „MG wzbogacony, MG wzbogacony”. Kò Stach tegò plestaniô nie rozmiôł. Béł przecã słowiańsczi mòwë. Jesz rôz dotkł stolemny kastë. Nick. Cëchò. Pò chwilë razã wëcygnãlë skrzëniã pòwrósłama. Czej jã dostelë na lëft, cos w ni jãkło. Zapôlëłë sã môłé farwné switczi, a zarô pò tim cos psykło. Switczi zgasłë, a wiérzch sã rozwarł. Mimir zazdrzôł do strzódka. Tej òstróżno wsadzył tam rãkã. Czej jã miôł wróconé, ùwôżno òbzérôł czerwioną glëmzã, jaką trzimôł w rãce. Wej, to jaczés miãso. To darënk òd bògów. Spróbòwelë. Nie pòtrzebòwelë gadac. Minë sã jim tak szerok smiałë, jakbë jedlë nôlepszą kiełbasã. Miãsa sygło dlô wszëtczich. Kò lëdze bëlë tak głodny, że na wieczerzã zôs mielë pòst. Bawiło mòże ksãżëc, mòże dwa, jak Kreka zmerkôł, że pò przigòdze z kùlą, co z nieba zlecała, jegò lëdze stelë sã jakbë kąsynk mądrzészi. Në, równo z tim lżi sã na co chcëwielë, ju nie bëlë tak zgódny jak pierwi. A jesz ta jich niecerplëwòta, nôbarżi równak dzëwòwôł sã jich òdjinaczenim w jestkù. Rëbë tak jima zaczãłë szmakac, wnet jak miãso, òsoblëwie sledze. Tak pò prôwdze nicht tegò nie znaje. Kò niejedny pleszczą, że prawie bez te òstatné ùdbelë zaòstac w ti pëszny krôjnie, co sã kòscérzi krótkò szarégò mòrza. Bëło to słëchòwiszcze Jaromira Szrôdra „Kaszëbògònia” wedle òpòwiescë Jana Natrzecégò. Ùdzél wzãlë Magdalena Kropidłowskô, Lucyna Radzymińskô, Lucyna Sorn, Ewa Warmòwskô, Michôł Bronk, Pioter Dzekanowsczi, Zbigùsz Jankòwsczi, Macéj Miecznikòwsczi, Jack Pùchalsczi, Szëmón Radzymińsczi, Ryszard Sylka i Jaromir Szrôder. Mùzyka Òlafa Litczégò. Realizacjô i reżiseriô Jacka Pùchalsczégò.